Se dó mɔ gbɛ. Mawuxó, lǒ, xó lómílómí. Dɔn zinkpo towe, j'ayǐ fɛɛ. Se dó mɔ gbɛ. Mawuxó xlá gbɛ jí dó Fɔn xwé mɛ. Nú mi ɖo Se dó mɔ gbɛ sín agbasa, Hwɛtɛ́ Wǔhunsa nyǐkɔ ce nɛ́. Égbé ɔ́, mǐ ɖo xó ɖɔ nú mi wɛ sín Tɔzunmɛ, agun EEU Tɔzunmɛ tɔn jí, bɔ ná dó gbe lɛ̌ngbɔ́kplátɔ́ Gracien Cibɔzo, é wɛ nyí mɛ bɔ Mawu sɔ́ dó agun mɔ̌kɔtɔn nu. Ná dó gbe é kpódó azɔ̌watɔ́ tɔn lɛ́ɛ kpó bǐ xwíí kpó ɖɔ lé mi kú dó azɔ̌. Mǐ ɖo nǔwiwa éyɛ́ wú din ɔ́, é sɔ́ hwe ǎ, bɔ mǐ ɖo xó ɖɔ dó dodónu nǔɖiɖi tɔn lɛ́ɛ wú wɛ. Dodónu nǔɖiɖi tɔn lɛ́ɛ énɛ́ e xó ɖɔ wɛ mǐ ɖe ɔ́, mǐ ɖo xó nú sɔ́ dó te wɛ, bɔ xó nú sɔ́ dó te énɛ́ ɔ́, akpáxwé tɔn atɔ́ɔ́ngɔ́ ɔ́ ɖíe. Akpáxwé atɔ́ɔ́ngɔ́ ɔ́, mǐmá mɛ nukɔntɔn ɔ́, é xó ɖɔ wɛ un ɖe din, é jí wɛ un ɖe din. Mi mɔ ɖo xó nú sɔ́ dó te énɛ́ sín akpáxwé ɛnɛgɔ́ mɛ ɔ́, mǐ sɔ́ ɖě nǔ lɛ́ɛ jɛ gbɔn ɖě bɔ dó ɖě wú ɔ́, azɔ̌ tɔn watɔ́ lɛ́ɛ sín nukún dó kpɔ́n Mawuxówéma ɔ́ ná, bɔ nǔ e jɛ tɛnmɛ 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 ɔ́, mǐ ɖó yě hǎ, bó ɖɔ lé nǔ énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, ényí a nyǐ Mawuxó ɔ́ gbéjékpɔ́ntɔ́ jɛ́n wɛ nyí ɔ́, nǔ énɛ́ lɛ́ɛ ɖó ná ɖo ta towe mɛ, bɔ a nǎ tunwun ɖě bɔ dó ɖě wú. È ka tunwun énɛ́ kɛ́ɖɛ́ kpowun ɔ́, é kpé a? Égbé ɔ́, mǐ ná ɖɔ xó dó lě e è nɔ sixú bló gbɛn, lobɔ Mawuxó ɔ́, è sɔ́ ɔ́, è nɔ mɔ nukúnnú jɛ nǔ e é ɖɔ é pɛ́ɛ́ wú ɔ́, mǐ ná kɛ nu dó nǔ mɔ̌kɔtɔn wú. Bɔ nu kɛ dó nǔ mɔ̌kɔtɔn wú ɔ́, Mawuxówéma ɔ́ ɖɔ nú mǐ ɖo wěma wlán sɛ́ dó mɛ e Mawu gbɔn Pɔ́lu jí lo wlán sɛ́ dó Timɔtée akpá tɔn 2gɔ́ ɔ́, ta tɔn 2gɔ́ xixa mɛ 15gɔ́ ɔ́, é ɖɔ lé: Xó Mawu tɔn nyí xó nǔgbó ɔ́, Timɔtée, nɔ ɖɔ jlɔ̌jlɔ́ tɔn, nɔ ɖɔ xó Mawu tɔn ɔ́ jlɔ̌jlɔ́ tɔn. Dandan mɛ ɔ́, xó Mawu tɔn ɔ́ nǔgbó wɛ. Lo ɔ́, mɛ gěgé tíin ɔ́, mǐ nɔ ɖíɖá, hwe gěgé nu tíin ɔ́, mǐ nɔ ɖíɖá lobo nɔ ɖɔ gbǐngbán tɔn. È ma ná ɖɔ gbǐngbán tɔn ǎ ɔ́, afɔ ɖé afɔ ɖé wɛ é ɖó bɔ è nɔ ɖe. É wɛ nyí ɖɔ nǔkanbyɔ́mɛ ɖé lɛ́ɛ tíin bɔ mǐ ná kanbyɔ́ mǐɖée lɛ́ɛ, lo kanbyɔ́ Mawuxówéma ɔ́, bónú mǐ kan nǔ énɛ́ lɛ́ɛ byɔ́ ɔ́, mǐ ná mɔ nukúnnú jɛ nǔ wú. Nǔkanbyɔ́ lɛ́ɛ yě ɖíe: Mɛ̌? Ɖé un ka ɖɔ mɛ̌ din ɔ́, étɛ́ ɖɔ un ɖe nɛ́? Mɛ̌ mɔ̌ din ɔ́, un ná ɖɔ mɛ̌ xó ɖɔ wɛ è ɖe. Nú mǐ xa akpáxwé ɖokpó ɔ́, mǐ hɛn ɔ́, mǐ ná kanbyɔ́ ɖɔ: Mɛ̌ xó ɖɔ è ɖe ɖo fí? Mɛ̌ ka ɖo xó ɖɔ wɛ? Mɛ̌ ɖɔ xó ná é ka ɖe? Mi mɔ a? Ényí mǐ sɔ́ Mawuxówéma ɔ́ ɖo Bǐbɛ́mɛ sín wěma ta tɔn 22gɔ́ ɔ́ mɛ ɔ́, bɛ́ sín xixa mɛ 5gɔ́ ɔ́ fínɛ́ ɔ́, mǐ hɛn ɔ́, mǐ ná mɔ ɖɔ Mawu ɖɔ nú mɛsɛ́dó, Mawu ɖɔ nú Ablaxámu bó ɖɔ lé: Sɔ́ vǐ towe ɖokpó ɔ́, lobo sɔ́ yi sá vɔ̌ ná nú mì. Ényí mǐ jló ná kan nǔ byɔ́ mǐɖée ɔ́, mǐ ná kanbyɔ́ ɖɔ: Mɛ̌ wɛ? Mɛ̌ ka ɖo xó ɖɔ wɛ? Bɔ è nǎ ɖɔ Mawu wɛ ɖɔ xó. Mɛ̌ ɖɔ xó ná é ɖe? É ɖɔ xó nú Ablaxámu. Din ɔ́, ényí ɖɔ mǐ ma kan mɔ̌ byɔ́ ǎ lo, ényí mǐ jɛ Mawuxówéma jí kpowun bó ɖíɖá Mawuxó kpowun bó jɛ xixa jí ɔ́, énɛ́ ɔ́, vǐ mǐtɔn ɖokpó e mǐ sí ɔ́, mǐ ma ɖíɖá lobo ɖidó só jí bó ɖidó kɔ gbo ná gbé a? Éeǒ! É hɛn ɔ́, è nǎ kanbyɔ́, a nǎ kanbyɔ́ hwiɖée ɖɔ: Ablaxámu wɛ nyɛ ɔ́ nyɛ nɔ nyí a? Mɔ̌ wɛ é ɖe, bɔ mɛ gěgé tíin ɔ́, nǔ ɖě è ɖɔ nú Izlayɛ́li ví lɛ́ɛ ɔ́, yě nɔ ɖíɖá bó nɔ sɔ́ kpán nú yěɖée lɛ́ɛ. Amɔ̌ yě nyɔ́ nǔ i loo. Ényí ɖě è nɔ ɖɔ ná xo mi bó nɔ tɛ avǐ mi, alǒ ná bló bɔ mɛ lɛ́ɛ bǐ ná gosín ahwan ná wá bó ná wá gba mi mɛ bǐ ɔ́, yě nɔ ɖíɖá bó nɔ ɖɔ amɛnu ǎ. Ɖagbe ɖě ɖ'é mɛ lɛ́ɛ jɛ́n yě nɔ ɖíɖá bó nɔ ɖɔ amɛnu ɖe, émí lɛ́ɛ tɔn wɛ. È dán nǔ nyi sɔ mɔ̌ ǎ. Hǔn akpáxwé énɛ́ wá yi. Ée mǐ ɖɔ mɛ̌ é ɔ́, mǐ ná ɖɔ ntɛ́? Ntɛ́ ɔ́, nǔkanbyɔ́mɛ wegɔ́ ɔ́ wɛ nyí énɛ́ bó ɖo tají. Étɛ́ xó ɖɔ wɛ è ɖe? Étɛ́ xó ɖɔ wɛ è ɖe? Étɛ́ ka ɖo jijɛ wɛ? Étɛ́ ka jɛ hwɛ̌ có élɔ́ wá jɛ? Mǐ ɖó ná kan nǔ énɛ́ byɔ́ mǐɖée lɛ́ɛ. Nú mǐ ma kan nǔ énɛ́ byɔ́ mǐɖée lɛ́ɛ ǎ ɔ́, mǐ ná cófo ɖo Mawuxówéma ɔ́ kplɔ́nkplɔ́n mɛ. Fɔngbe mɛ yǎyá din ɔ́, nǔ ɖé lɛ́ɛ tíin bɔ è nɔ ɖɔ vawun ǎ. Ényí ɖɔ agban ɖé mɛ kpɛn wɛ mɔ̌ din, bɔ è nǎ sɔ́ agban mɔ̌hunkɔtɔn lobo ná yi zé dó zunkan mɛ fí ɖé ɔ́, è nɔ ɖɔ lé, má yi bló nǔ lě bó wá, è nɔ ɖɔ ǎ, má yi nǔ gúdo, è nɔ ɖɔ mɔ̌ ǎ cé? È nɔ ɖɔ má yi nǔ gúdo, alǒ má yi ɖó afɔ ayǐ bó wá. Ényí ɖɔ è ɖo xó ɖɔ wɛ din bónú ɖɔ lé, aɖɔ̌ gbla mɛ mɔ̌ din ɔ́, è nɔ ɖɔ má yi ɖó aɖɔ̌ bó wá wɛ a? Éeǒ, má yi dó alɔ gǒ mɛ bó wá, mɔ̌ è nɔ ɖɔ ɔ́ nɛ́. Hǔn é ɖo mɔ̌ bónú a ma tunwun ǎ ɔ́, bó má kan nǔ byɔ́ hwiɖée ɖɔ étɛ́ xó ɖɔ wɛ è ka ɖe, étɛ́ ɖɔ wɛ è ka ɖe ɖo fí ǎ ɔ́, énɛ́ ɔ́, mɛɖaxó ɔ́ ɖɔ má yi dó alɔ gǒ mɛ bó wá, a ma mɔ ɖɔ lé, é ná yi zé alɔ tɔn sɔ́ dó akpo mɛ lě bó wá ɖɔ wɛ ɖe nɛ́ ǎ? Énɛ́, Alekpéhanwú ji han, é ɖɔ lé mi dó ayi xomɛ kún nyí abɔbɔ ɖuɖu ó. Hǔn énɛ́ ɔ́, é wá yi. Fítɛ́? Fítɛ́? Nǔkanbyɔ́ ɖěvo nɛ́. È ɖo nǔkanbyɔ́, è ɖo nǔ azɔ̌ wa ka, è nǎ kanbyɔ́ ɖɔ, è xa fí ɔ́, è nǎ kanbyɔ́ ɖɔ: Fítɛ́ wɛ nǔ élɔ́ ká jijɔ ɖe wɛ? Fítɛ́ wɛ nǔ élɔ́ ká ɖó ná jɔ ɖe? Fítɛ́ wɛ yě ɖe bó ɖo xó ɔ́ ɖɔ wɛ? Fítɛ́ xó ɖɔ wɛ è ka ɖe? Dandan mɛ ɔ́, è ɖɔ lé ɖo nú mǐ zé Jǎan sín wěma ta 10gɔ́ xixa mɛ 31 sɔ́yi 33 mɛ, ná 30 sɔ́yi 33 ɔ́, Jezu ɖɔ lé nyɛ kpódó Tɔ́ ɔ́ kpó ɔ́ ɖokpó wɛ mǐ nyí, bɔ è ɖɔ lé Jwifu lɛ́ɛ ɔ́, yě sɔ́ hwǎn. È ɖɔ yě sɔ́ hwǎn mɔ̌ ǎ, è ɖɔ yě fɛ yi do bó sɔ́ hwǎn. Ényí ɖɔ lé è ma mɔ nukúnnú jɛ mɛ ǎ ɔ́, è nǎ kanbyɔ́ ɖɔ nɛ̌ ká gbɔn bɔ è nɔ yi fɛ yi do bó sɔ́ hwǎn? Hwǎn lɛ́ɛ ko ɖo fínɛ́ ɖ'ayǐ wɛ a? Ényí ɖɔ mǐ mɔ nukúnnú jɛ nǔ wú ganjí ɔ́, mǐ kan nǔ byɔ́ ganjí ɔ́, bó ba nǔ do ganjí ɔ́, mǐ ná mɔ ɖɔ lé ǎ. Jeluzalɛ́mu ɔ́, só jí wɛ, sókan mɛ wɛ, sókan mɛ wɛ, bɔ sókan mɛ ɔ́, nǔ e hán ɖo kúxwé ɔ́ ɖě nyí mɛta, nǔ e hán sókan mɛ ɔ́ ɖě nyí hwǎn. Hǔn yě fɛ yi do lě ɔ́, hwǎn jɛ́n è nɔ ɖíɖá. Mi mɔ a? È ma mɔ nukúnnú jɛ nǔ ɔ́ wú ǎ ɔ́, è nɔ fan nǔ ɖɔ, è nɔ tunwun ǎ. Fítɛ́ xó ɖɔ è ka ɖe? Mǐ ɖó ná tunwun. Hwetɛ́nu? Hwetɛ́nu? Hwetɛ́nu ɔ́, é ɖo tají bɔ è nǎ dó ɖó mɔjɛmɛ lɛ́ɛ tɔn. Ényí mǐ sɔ́ Ablaxámu ɔ́, hwenu e é yi fí ɖé bó ɖɔ lé nɔví émítɔn wɛ nyí Salá ɔ́, asi tɔn ka wɛ, bɔ è ɖɔ nɛ̌ gbɔn bɔ a ka wá, ɖěe è wá mɔ nukúnnú jɛ wú ɔ́, è wá ɖɔ, axɔ́sú ɔ́, bɔ nɛ̌ gbɔn a ka blɛ́ mǐ? Bɔ é ɖɔ éeǒ, un ma blɛ́ mi nɛ́, nǔgbó wɛ, asi ce wɛ nǔgbó, amɔ̌ nɔví ce wɛ, tɔ́ ce ví wɛ. Hǔn nǔgbó wɛ é ɖɔ akpá ɖokpó, un ɖɔ mi ní ɖɔ nǔgbó kánkpo ǎ mɛ, nǔgbó kánkpo ɔ́ nyí nǔgbó ǎ. Din ɔ́, ényí ɖɔ a ma ka kan nǔ byɔ́ ɖɔ hwetɛ́nu ǎ ɔ́, énɛ́ ɔ́, a hɛn a nǎ ɖɔ ɖɔ lé Mawuxó ɔ́ ɖɔ lé, è ma da nɔví mɛtɔn ó ǎ cé? Bɔ din ɔ́, nɛ̌ ká gbɔn Ablaxámu da nɔví tɔn? Ée a ɖɔ mɔ̌ é ɔ́, a ka kanbyɔ́ ɖɔ hwetɛ́nu wɛ jí ɔ́, a mɔ ɖɔ lé Ablaxámu sín hwenu ɔ́, sɛ́n mɔ̌hunkɔtɔn ɖě kún ko ɖe ó. Ablaxámu ko wá yi hwɛ̌ xóxó bɔ Izáki, Jakɔ́bu, bɔ Jozɛ́fu, bɔ Jakɔ́bu ví lɛ́ɛ, bɔ yě yi kannumɔgbénu, bó lɛ́ kɔ sín dɔ̌n lo hwɛ̌ cóbɔ sɛ́n lɛ́ɛ wá tɔ́n. Hǔn ée sɛ́n ma ka ɖe bɔ mɛɖé ko dó ǎ ɔ́, è sixú ɖɔ è gba sɛ́n ǎ. Hlɔ̌ma lɛ́ɛ sín wěma ta 5 gɔ́ wɛ ɖɔ mɔ̌ nú mǐ, ɖɔ sɛ́n ɔ́ ma ɖe ǎ, bɔ è ma ko tunwun sɛ́n ǎ, mɛɖé sixú ɖɔ ɖɔ lé è gba sɛ́n ǎ. Nǔgbó ɔ́, è gba sɛ́n ɔ́, é sixú ɖo Mawu ɔ́ sín ayixa mɛ, amɔ̌ è gba sɛ́n ɔ́, sɛ́n ɔ́ wɛ nɔ ɖe hwɛ̌ có è nɔ gba. Hwetɛ́nu ɔ́, é ɖo tají tawun, mɛ mɔ ǎ, mǐ ná sɔ́ gběhún lo xo dó ahwanhún mɛ. Énɛ́ ɔ́ ma wá yi ǎ cé? É kpo nǔkanbyɔ́ e vɛ́ wǔ hú gǎn bǐ ɔ́ we lɛ́ɛ ɔ́, é kpo yě mɛ we lɛ́ɛ. Ɖokpó wɛ nyí étɛ́wútu? Étɛ́wútu? Étɛ́wútu wɛ nǔ lě ɔ́ ka jɛ? Étɛ́wútu wɛ nǔ lě ɔ́ ka jɛ? Bɔ ényí ɖɔ mǐ ma tunwun ǎ ɔ́, mǐ ná nɔ fínɛ́, bó ná hun ahǒjá, bó ná ɖɔ nǔ kpíkpé ɖě ǎ. Mawuxó ɔ́ ɖɔ ɖɔ lé ɖo Ezayíi sín wěma ta 7 xixa mɛ 14 gɔ́ mɛ ɖɔ lé: Nyɔ̌nu ɖo alɔ jí ɔ́ kɛ́n ná jɛ wǔ tɔn, bɔ é ná ji vǐ. Ényí ɖɔ mǐ ma mɔ nukúnnú jɛ nǔ wú ganjí ǎ ɔ́, mǐ ná ɖɔ bɔ nɛ̌ ká gbɔn bɔ nyɔ̌nu ɖo alɔ jí é jɛ́n wɛ é ɖó ná nyí? Mǐ hɛn mǐ ná ɖɔ a, nǔ e Mawu ba ɔ́ nɛ́, sín Mawu kɔn nɔ ɖɔ xó bɔ è nɔ lɛ́ ɖɔ ɖě d'é wú ǎ, nǔ e Mawu ba ɔ́ nɛ́. Nǔgbó wɛ bɔ é nyɔ́, amɔ̌ é nyí fínɛ́ kɛ́ɖɛ́ wɛ, énɛ́ kɛ́ɖɛ́ kpé ǎ. Hwenu e gbɛtɔ́ hu hwɛ dó Mawu ɔ́, bó j'ayǐ ɔ́, Mawuxó ɖɔ nú mǐ ɖɔ lé, é ɖɔ lé nyɔ̌nu ɔ́ sín vǐ é wɛ ná gbídí ta nú dan xóxó xóxó ɔ́. Tínmɛ tɔn wɛ nyí ɖɔ lé, mɛ e ná wá hu kún nú hwɛhuhu ɔ́, é ɖó ná jɔ sín súnnu mɛ ǎ. Súnnu ɖó ná ji i ǎ. Mǐ ma mɔ nukúnnú jɛ mɛ mɔ̌ ǎ ɔ́, mǐ ná nɔ fínɛ́ káká, bɔ é ná kpé kejí nú mǐ, mǐ ná nǔɖé lɛ́ɛ ɖɔ wɛ kpowun. Din ɔ́, é kpo nǔ gǔdo gúdo tɔn ɔ́, nɛ̌ wɛ nǔ lě ɔ́ jɛ gbɔn? Nɛ̌ wɛ nǔ lě ɔ́ jɛ gbɔn? Alǒ, nɛ̌ wɛ ka gbɔn bɔ é nyí lě? Nɛ̌ wɛ nǔ ɔ́ nyí gbɔn? È ɖǒ ná kan nǔ byɔ́, bó ná kanbyɔ́ ɖɔ nɛ̌ wɛ nǔ lě ɔ́ ka nyí gbɔn? Nǔ ɖokpó tíin bɔ mǐ hɛn mǐ ná kanbyɔ́ ɖɔ lé, Mawu ɔ́, é tunwun lɛ́ɛ bǐ xwíí ǎ cé? Nɛ̌ wɛ Mawu ɔ́ ka nɔ bló gbɔn bó nɔ́ tunwun lɛ́ɛ bǐ xwíí, bó nɔ́ tunwun lɛ́ɛ ɖokpó ɖokpó, bó nɔ́ tunwun fí e nǔ ɖě ná jɛ ɖe ɔ́, ɖě ná jɛ gbɔn ɔ́, fí e ná gosín ɔ́, fí e ná fó dó ɔ́? Bɔ nǔ baɖabaɖa énɛ́ lɛ́ɛ bǐ ka jijɛ gbɛ ɔ́ mɛ, bɔ nɛ̌ Mawu ɔ́ ka nɔ bló gbɔn bɔ gbɛ ɔ́ bǐ ka alɔ tɔn mɛ bɔ é ɖɔ? Nǔ énɛ́ din ɔ́, é nyí nǔ bɔ è nǎ cí te kpawun kpowun bó ná sin ná mɔ̌ ǎ. Éeǒ. Étɛ́wútu kpódó nɛ̌ wɛ nǔ ɔ́ ka jɛ gbɔn, alǒ nɛ̌ nǔ ɔ́ ka nyí gbɔn kpó ɔ́, hweɖélɛ́nu ɔ́, é nɔ vɛ́ wǔ ɖésú bɔ mǐ ná tunwun. Nǔ e un kanbyɔ́ wá yi din ɔ́, è sixú ɖɔ ɖo nǔwiwa ɖokpó mɛ kléwún lě kpowun bó ná sin tɔn kléwún ǎ. Ée mi ko ɖo xwixwedó mǐ wɛ ɔ́, énɛ́ ɔ́, lě e è nɔ ná sin mɔ̌kɔtɔn gbɔn ɔ́, mǐ ná wá tínmɛ gbɔn nɛ́ bɔ. Amɔ̌, có nú mǐ ná kó ta ɔ́ kó jɛ égbé ɔ́, ná flín ɖɔ nǔkanbyɔ́ ayizɛ́n wɛ è nɔ zán nú è ja Mawuxó ɔ́ ná xa gbé ɔ́, alǒ Mawuxó ɔ́ ná mɔ nukúnnú jɛ mɛ gbé ganjí ɔ́, nǔkanbyɔ́ mɛ ayizɛ́n wɛ. Mɛ̌ wɛ? Mɛ̌? Étɛ́ xó ɖɔ è ɖe? Fítɛ́ xó ɖɔ è ka ɖe? Fítɛ́ nǔ ɔ́ ka jijɔ ɖe wɛ? Hwetɛ́nu wɛ nǔ mɔ̌kɔtɔn ka jijɔ wɛ? Étɛ́wútu wɛ nǔ mɔ̌kɔtɔn ka jijɔ wɛ? Nɛ̌ wɛ nǔ mɔ̌kɔtɔn ka jɔ gbɔn? Mǐ nɔ wá kan nǔ énɛ́ lɛ́ɛ byɔ́ mǐɖée. Nú mǐ kanbyɔ́ mǐɖée lě ɔ́, mǐ ná mɔ nukúnnú jɛ nǔ wú hézéhézé bó ná tunwun lě e mǐ ná mɔ nukúnnú jɛ mɛ gbɔn, bó ná wá tunwun lě e mǐ ná zé dó mǐɖésúnɔ jí gbɔn, bó ná dó wa nǔ ná ɖo gbɛ mǐtɔn mɛ ɔ́. Énɛ́ ɔ́ wú wɛ mǐ ná kɛ nu dó ɖo nǔwiwa mǐtɔn e ná jɛ fínɛ́ ɔ́ mɛ. Nɛ̌ wɛ mǐ ka hɛn ɔ́, mǐ ná zé nǔ e mǐ kplɔ́n ɔ́ sɔ́ dó walɔ mɛ gbɔn? Mǐ ná kɛ dó énɛ́ wú ɖo nǔwiwa mǐtɔn e ná jɛ éyɛ́ gúdo ɔ́. Égbé tɔn ɔ́, fífó wɛ jɛ́n ɖe nɛ́, bɔ ná ɖɔ nú mi ɖɔ lé mi ní kú dó mɛ kpínkpɔ́n bó kú dó tóɖómɛ kpódó yɛ̌yi kpó. Mawu ní bó dó nú mi bónú afin ta yi nu.